जय रुगनाथ मार साहब। क्यों रे, तेरे को कितनी बार बोला है, क्लास में मालवी मत बोला कर। अरे सर, घणा दिन बाद स्कूल खुले नी, जब आगे मुंडास पे थी जो नी रही होती। सॉरी हो। चलो, वो तो ठीक है। चलो, अब किताबें खोल लो, पढ़ाई करना। ओए देवदास की औलाद, तुझे क्या हुआ? कब का मुंह लटका के बैठा है? मैं कब का देख रहा हूँ तुझे। अरे, कई कहूँ सर, अन लॉकडाउन ने मारी जिंदगी बर्बाद कर दी। मने मारी लुगाई मल्या ही 4 महीना हो गया हो सर। तो इसमें परेशान होने की क्या बात है? अरे सर, मारी फीलिंग थी नी हमजोगा। दादा, आई एम समझिंग योर फीलिंग। ये क्या खुसुर फुसुर कर रहे हो तुम दोनों? हाँ, अपनी अपनी किताबें खोल लो। अरे सर, थाने का जब बुब्बड़ मुती हो। हाँ, खोल ली रे किताबा। हाँ, खोलो। और जिस दिन स्कूल खुला था, हम कहाँ थे उस दिन, बताओ तो, कौन से पेज नंबर पे पढ़ा रहा था मैं? का ओ सर, थी सब्जेक्ट कशो पढ़ाओ, यूं तो बताओ। तुझे मेरा सब्जेक्ट भी याद नहीं है? लॉकडाउन में तेरी अक्ल क्या घास चरने चली गई है क्या? सर, थी अणी चारा की बात तो मारे हामो करो ही मत। अणी चारा ही काटी काटी लॉकडाउन में मारो तो जीव नी रही थी, और घास घास मत करो। अच्छा, मैंने तुम्हें लॉकडाउन से पहले टेंस पढ़ाए थे ना? अच्छा बताओ, मैं एक इंग्लिश वर्ड बोलूँगा, उसका हिंदी बताना। Ramesh is going to school, बताओ। अरे सर, रमेश स्कूल, स्कूल कटे नी जाई रह्यो, उनका पप्पा ने वणे हाली मिल जो, वणा पटेल बा के वहाँ डांडा सराई रह्यो, उठाए के मार लो। अबे गधे, मैंने क्या पूछा है और तू क्या जवाब दे रहा है? मैंने इसका हिंदी मतलब पूछा है, हाँ, समझा? अच्छा सर, एक और पूछो, अब मैं सही जवाब दूंगा। अच्छा बताओ, राधा इज़ ईटिंग फूड, इसमें राधा क्या कर रही है, बताओ। सर, राधा रोटा खाई रही, धापी ने। तुझे कितनी बार बोल दिया है, मालवी मत बोला कर क्लास में। हिंदी में बताना था ना। मैं क्या पूछ रहा हूँ और तुम लोग क्या जवाब दे रहे हो, गधो, हैं? अब नहीं पढ़ाना मुझे, मैं बंद कर रहा हूँ क्लास। कहाँ कहाँ से उठ के आ जाते हो।